Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Кем кӧрче пу нимені, пу кӧзідігні, мин мында кӧмес-кӧмес мыны комментировать ползам, пу реплей тіп адалча, ойын пазылған, ойын ойналған нименің пазылғаны чізе. Ам кӧріңер, мин ойнапчам не пу танкаҷахтаң. О, я, мынаң ойнапчам, ам кӧріңер. Мин сағам да турчам, турчам, турчам. Че прайлары тибірепчеткенде, мин дее тибірепчем. Ну, мин анда салдат абырах арахымда ойнапчам. Мында парчам, ат парчам хайди-да, я. Да, хынығ мында. А мында кӧріңер. Ниме, піди алза, я, мында ниме, чазы чалыбысхан. Мында пазох атханда чазох, пірдеңе тигбеем. Че кирек пазох мында анаң нимес, анаң андары. Так, анаң андары. Пазох табырах мындох. А, ястар, че хайтпас. Піс мында хырғазы полғабыс. Ам хырғазы полғанда мында. А, пазох китепчем пу. Тоғырға табаннарда чізе. Есть пробитие. Да, тип чіткем, я, тип парғам нинҷе да хати. Чазы чалыбысхам мында. Но ам пис ӱс саннығ мында, пу базаны холға алысхан чіли, полысханға тӧӧй полған, че сағынчам, мин дее андар ам кірібізерге чізе мында, пу нимелерді китем, китем. Оларды орныхтырып алам мин, атчаң оңдайға. Че сағынчам, а мында пу захват базы парчатханда кир ойлат кӧрим дее чізе. Мында хырых хаҷет парды. Мында чалзам чазы, чалзам, че мында мына, мына мында. А мында чӱгӱрчем, о, мында ӱзелең, пу базада ӱзелең, алтон, я, и асан пис-тӧрт ле хынығ, ну, мында табырах утарға пол парчаңзар. Ам не кӧріңер, не пу, пу тауны хайди да миха 04 рус, мин не кил, ит парча мында. Мин ам идібізем. Оған оғалмаға хазылысхан, мин аны пір тіп субам. Пустың ох табаны чізе. Командада хада ойнап чӧрзе. Мин ам анда ных, ных парча ноға-да. Че мин где-то тисем анаң, ну, чізе. Очки захвата 90 уже, кӧріңер, 90, мин ам щитоннаң кем-де тӱзіре чалдырчатты. Ам пазох ойлап чӧрчем, да. Ам тігі табан, миха теен табанах пазох мині кӧзіт полды. Пазох мині хабырғалапча мында. Мин пазох тисем, ну, мында ноға тизерге кирек, пір саринаң удура немец кізіні, в общем, блокировать полчалар, чапчалар. Мин ағаа хайбас хытып, анаң андар ойнап парчам, 87, 90 мында парча, я. Читі алтылығ. Ниме, ам кӧріңер. Ол табан мині зомҷа килче. Мына, мына пазох мині чалды. Ат піс, ниме, мині чалыбысты. Яны кем-де анаң. Ну, в общем, ам кӧрген хайди чимитан. Ол мин ам. А мин алғам да, мына башнязынаң кил. Чалғам мин аны. Чалыбысхан соонда, и мында кинетін доступ аккаунтха чоғыл. Ну, пір сӧснең, вот, піди итсе, постың табан аттығ чарабас, я, мин чё-то хылыхтаныбысхам. Алғам да чалыбыстым ол табанны. Мағаа аккаунтха доступ чаап салғаннар. Ну, чаап салғаннар, тік чаап салғаннар, ладно, анда чаап салғаннар пір кӱнге, пір суткаға, ам кӧріңер, мында хынығ, даже мында нимелер кӧрерге чарир, кӧр мында. Мында хайди тигі, піди хынығ сырлығ нимелер мында хайди, вот мында ибіре панарға кӧрзе, прай хайди пу чарылғаны. Ну, хынығ, я, хайди пу ойынны программистер же піди полғаннар, атсы прай пу эффекттер, чарылчатхан эффекттер прай кӧрчелер. Вот пу мынзына пір саринаң хайди салчазам, хайди ойын иділ парған, мыннаң кӧр поларға чарир, я, пу нимелерді. Амды, че чарир, ам мині блокировать полысчалар. Кіріс пирбеен кізілерге танктары голубой полып парчалар, хайди тіпчелер, орыстапча голубой, поголубели. А мин голубой полып ойнап парчам. Ам пу ойын ікінҷі изерізін кӧзідекчем, анаң андар. Пасха кӱнде киліп, ам доступ азыл парған, кірҷең оңдай пар. Ам кірҷең оңдай полып парғанда, ам улуғ танктаң, ам кӧрчезер, мин тадархан ойнапчам, я, мында. Ниме, алтыннаң кӧрзе, пизінҷі, алтыннаң пизінҷі ойнапчам, тадархан. Ам танк мин голубой полчам мында. Но ол чарабас постың нимезін атып, мындағ пырулап парған ойынҷылар, олар мындағ сырнаң сырлап парчалар. Мин сынап чоохтаза, нинҷе-нинҷе хати тибде полғам, пу ойында аймах пасха нимелер полып парчалар. Кем-де харап полча, анзын-мынзын, анаң алчам даа шалыпчам ол табаннарны. Анаң мағаа мындағ статустар пирчелер. Аннаңар мин мындағ, хайди тігі, статист нимеспін, ол саринаң пірелері, ниме, пида хайраллапчалар постарын пу ойыннаң. А мин ойнапчам за, олаң ікізі чіли. Анаң мында ойын пазында пасчам, чох, голубой мині зымет. Но ам пу ойын ойнап парчабыс, ам пеер кірібістім. Но кізі же пілбинче, хайди ойын азынада салып парар. А мин мында голубойзым, мында пірее табаннар печально, что ты голубой, пазылапчалар. Но мында чоохтазып аларға кирек ниме чонға. Но минде мында тілбірезігі пір саринаң хынмаҷаң пу чат тее нимелерде. А мында ойнап парчабыс. Мин сала табырах архам. Пілбинчем. Мында китті пір тоғырхыларым, алчам, мында кӧр, китем, пу табаннарда, но пір чылдаң. Мында минің пір дее оң полбаан. Мин аны табырах ирттірібізерім. Атхам, я, мында киліспеен, анаң пазох мында кӧрлеп кӧргем. Пазох киліспеен. Я. Андар, мындар, мында чӧр, Хадыров, анаң уже ікі пистік, мында уже одыр парыбыс піс. Тігде китепчелер мині, ну, тігі танк, мыны шалза сынымды. И ол мині шалғанда мында, а мында кӧріңер. Міне, тігі ван, ол тиктің нандары сығыбысхан, мин сығып ал, шалыбысхан. Пір чан пол парған. Тігі КВшканы чізе. А мында сыхханда, ам чӱгӱріп парчам, анаң андары мында. Мында килгенде минің пӱӱн полған тедігі, пу сала саннары кӧп нимес нимелерні шал кӧрерге чізе. И мында мин анаң пас киліп. Мында, мында. Мин ағыринах килібістім. Шал кӧргем мин аны. Ол мині чазыбысхан, а мин ағаа тии парғам. Мында алты-читі сан уже. Кӧріңер. А мында китес парча, всё, друг дедір. А мында олар ікі шотный тіпчелер, кӧмес ле халған оларға. А мында мин тігі танкты ідіп шалыбызарға сағынғам. Че мында кистімде минің не подаванығыс шал килген. А піс мында ӱзелеңзібіс, пу ікі шотныйды чызыбызарға кирек тіпчезер мында. Аха, пірсін пирібістібіс, читі-сигіс саны. Мында хрен дегізін маңнанма мин аны атыбызарға. Сигіс-сигіс саннығ пол парды. Че мында оң саринда кӧрзе, кӧрчезер, пу карта хоостыра тедігі. Чарчы тіпчеткен танк, аны шалыбыстылар. Мин аны шалып аларға кистің хузурына одыр полған саным чох, турыныбысханнар. А мындар шалып парчабыс аны андары. А мында тоғыс-сигіс саннығ пол парған, кӧрчезер. Мында, хайди, арталар утысхан полчалар. Мында ікі дее арталар. А мында. О, мында кӧрчезер, пу турча, мызы ойнап ӧнчеткен табан полтыр. Піске, хайди, тігі оң полған, я. Ам ікінҷі танкын шал полдым мин. Ам турчатханда мында. О, кел, пирдіріп алды ма. Мына орта атчаң нимені, ну, в общем, пушкам пирдіріп алған мында. Орта, орта атып аларға сидік. Сала сидік арах полысхан. Че анда даа узам. Алнызар, я, парчабыс мында. Ам кӧріңер. Тедігі даа аны шалыбысты. Алнындағызын. А мин мында кистіндегі хрензе киліп шал полдым, но пока тігі артында тибірінгенҷе мин мынаны мында оңдайлап ӧңтирге кирек. Ам тігде пір даа аны хыс турча. Мин аны арахтаң шал полғам, ол мині кӧрчем чазыбысхан. И соонаң сӧрістіре атып аларға оңдай полғанох. А тігде мині ам кемнер тедігі. Илари, келің андам. Міне, килгенде мин аны пазох шал полғам анда, пробитие минің пар, 1070 сан минің мында шал полғам. Анаң ам пазох килгенде ол мині чаза, а мин ағаа тии парғам. Ну, вот піди тӧрт танкаҷах оңдайла полғам пу ойында чізе. И мин ал полғам пу ойында мастер. Пу танкаҷахтаң, я. Ну, ниме ізің ӱчӱн мин пастам пу нимені. Пастағы ойын ойнанда кізіні мындай блокировать полчалар, анаң, ну, голубой пол парған, я. А паза изере ойын, ойында пол парған да мастер. Мастер піди удала минің киліспинче поларға, че вот мындағ где-то андағ оңдай пол парған.